تو اس ویلے اساں پہنچی آئے ہیں جی ڈکسی نے بالکل سامنے۔ ہن پتہ نہیں ڈکسی کھڑسی ہے یا بٹ کڑاہی کھڑسی ہے، ہن ذرا ایہہ بائی سکنا کہ کھڑسی ہے کتھا ہے۔ اوہ راہ ادھر جانا، اے راہ ڈڈیال جانا۔ جتھا بھی کھڑسے کھوالنا پیسی ہے۔ چاول، بوٹیاں، سبزی، ہر طرح نی چیز نظر اچھی ہے۔ ماشاءاللہ بھائی، راشد شبیر، کھاؤ کھانا۔ کیسا ٹیسٹ ہے؟ سواد آئی گیا۔ میں سنتا ہے جس بندے سا کھادا ہوا اسی او پچنا نہیں ہے کھانا، ہضم نہیں ہونا۔ اوئے بندیاں کی پچی جانا، کتیاں بنا نہیں پچنا ہونا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، کہہ حال، سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں خدمت یا فیر حاضر ہیں ہک نئی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں جا موجود ہاں جی، اور سچانی دے مقام پر موجود ہاں۔ اپر ساں نظر اچھنا ہوسی ہے پیپلے نا بوٹا، تے ادھر ساں نظر اچھنا ہوسی ہے بوڑی نا بوٹا۔ تے پیپلے نا بوٹا جیڑا ہے جی، او تھوڑا زیادہ ہلی ہے، کیونکہ ہوا چلی رہی ہے، موسم جیڑا ہے جی، او کافی خوشگوار ہے۔ چڑھے ہوئے اپر بادل چار چڑھے ہوئے جی، کیونکہ آئی رہی ہے بارش۔ او پاسے تکے تے اساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے سورج، تے سورج اس ویلے کھیڈی ہے جی آنکھ مچولی۔ بارشاں نا کافی موسم بننا ہے، جھڑ وی چڑھنے ہیں، تے بعد وچ جھڑ پئی کدھر جانے، اے پتہ نہیں چلنا۔ مالے بارش ہور کسے علاقے لگی جانے، پر ساڑے علاقے چ بارش نہیں ہونی۔ اج وی جھڑ چڑھے، چلو تکو بارش ہونی یا نہیں ہونی۔ میں اج جائی رہیا جی زمان چوک۔ او تساں محاورہ بجھیا ہی ہوسی ہے کہ تو اسے لگا اچھنا کہ اگے نا چاول پکے، تے اج واقعی جیڑے ہے نا جی اگے پکے ہوئے چاول۔ ہن پتہ نہیں پکے وے یا پکوانے پیسن، اے ہن ذرا اتھا جاساں تاں پتہ لگسی۔ می خبر ملی سی کہ اج بریانی دئی رہیا جی ساڑا عثمان اعظم۔ تے ویسے اس نے جیڑا چاول کھاسی ہے یا کھانا جس کھادا ہویا نا، اس کی ہضم کونی ہونا ہے۔ تے باقی ہن جاساں کھاساں تے پتہ لگسی ہے کہ کھانا اس نا ہضم ہونا یا نہیں ہونا۔ باقی کہہ ساں کی بایا سی کہ سورج کھیڈی ہے جی آنکھ مچولی، یعنی کہ کدے باہر نکلنا تے کدے اندر جھڑاں چ چھپی رہنا۔ ہن تھوڑا نکلتا باہر، تے فیر وی ادھا اندر چھپیا ہویا۔ تے باقی ہن جلنے آں جی اپنے پاپیاں کول، تے اے نہ ہویا بارش آئی جا تے میں رہی جاں اتھے، تے چاول ہور کوئی کھائی تے جلنا رہے۔ اس ویلے میں پہنچی آں جی زمان چوک نے ایریے وچ۔ تے اتھا ساڑا چاچا بینا ہونا ہے، یا اتھا ہونا ہے تے یا اتھا ہونا ہے، پر ساڑا چاچا نظر نہیں آئی رہیا، پاپا ہی نظر آئی رہے۔ اج چاچا ساڑا پتہ نہیں گیا کدھر ہے۔ ساڑے چاچے نا ایہا ہک ٹھکانہ آ، زیادہ تر اتھے ہی بینے ہونے، تے نہیں تے او اتھا اگے جاؤ، اتھا بینے ہونے جی۔ ہن باقی اتھا اساں چیک کری رہے، اتھا تے لبھے کونی ہے، تے باقی ہن اگے جلنے آں، اتھا چیک کرنے آں ساڑا چاچا موجود ہے یا نہیں ہے، یا پہلے پہنچی گیا چاول کھانے واسطے۔ کیونکہ اساں بائی رہے سے کہ چاچا اس ٹھکانے پر نی، اج ہور وی ٹھکانہ انہاں رکھیا ہوا، تے اتھا اساں آئے آں، تے چاچا اج اساں کی لبھا جیڑا او پینچراں نی دکاناں پر لبھا ہے۔ ماڑے لئی نا اج پینچر ہوئی گیا۔ اے دو دفعہ پینچر لائی نے۔ ہاں ہاں، کوئی نار پھٹکی گیا؟ نہ، پینچر ہوئی جانا۔ موٹر سائیکل ہوئی جانا؟ موٹر سائیکل پینچر اے ہوئی جانا۔ ٹھیک، میکی دسنا پیا۔ تے ہن لوائی تک لایا نا دار۔ استاد جیڑے پیچھے آ، بندے کی پینچر لانے کونی لانے؟ انہاں کی آپے کس طرح لگا ہوا، لا تے کی کرنا؟ ہاں، نہیں، گرمی مالے زیادہ لگ رہی ہے۔ کیڑے پاسے گئی بھی نہیں۔ باقی سائیں سا نٹھے ہوئے آئے، آخی نا اگے پکے ہوئے چاول ہے۔ میں کالاں کیتیاں تساں کی، سوئی کہ تساں چائی نہیں ہے۔ اس فیر تساں نی غلطی ہے۔ میں میسج کیتا، تساں جواب دتا؟ میں دتا نا۔ کونی۔ میں آئی رہیا۔ میں نا کال کیتی، تساں نیٹ بند۔ نہ، سو ایسا نٹھے ہوئے ہو جسے آخی نا اگے پکے سن چاول۔ اس طرح کونی، اس دے کھوالنا کونی، میں تے ٹیمے نے اپنے ڈیرے وچ جلنا۔ ہن عثمان صاحب نے اج خوشی چ دتی پارٹی، اج میں بریانی کھانی۔ بریانی کھواسی، کیڑی خوشی وچ؟ دوے جو۔ بچہ تو نہیں ہویا؟ بٹ کڑاہی، نہ بچہ اس نے ضرور نہیں ہونا۔ ہاں۔ اگر گائیں جو ہے، گائیں بھی بکی گئی ہے۔ اچھا، اچھا۔ ویسے میں سنتا جس بندے اس نا کھادا ہوا ہے، اسی او چیز ہضم نہیں ہونی ہے۔ اللہ نا شکر ہے، جتنے نا اساں کھانے آں، اساں کی کوئی ٹینشن نہیں بنی ہے۔ ہاں ہاں، فیر ٹھیک ہے نا۔ اساں کنجر دلوں کھوالنا۔ کیا ہے، اسے پچی جانا ہے، اور سے نہیں پچنا۔ اور سے نہیں پچنا، اساں دلوں پیار ہے نا۔ ویسے کیا سر ہے، منہ میں تو پابندی کرنا۔ ویسے ایسا نہیں، کیا اسی آخنے جان وی کوئی چان ہونی، اس وقت کھائی وی کری۔ یہ ساڑی شروع توں باڈی اندر سٹرانگ ہے نا۔ کیا تو دلا کھوالنا یا کسا کھوالنا؟ نہ، کھوالنا دلا نہیں ہے، ایہہ حقیقت گل ہے۔ ہن تساں آخنے سو، اج بریانی کھوالی تے کل مرضی لے کے جلے چسکا ڈرائیور۔ اس دن میں نا روز ہی جانا ادھر ہے۔ جتنا روز نے روز کھوالنا، اتنے اس نے ڈالر بدنے دینے۔ ایہہ میں گل یاد رکھے نا۔ ہاں۔ 15 ڈالر ہر ویڈیو لبھنے میں۔ اس ویڈیو وچ پتہ ہے، 10 ڈالر۔ ماڑے ساوے 10، جی، 10 سن۔ 10 نے تو اوپر اوپر ہوسی۔ 10 تو ویسے وی اچھنے سن۔ اساں 10 نے اس تو لانے نا جے اپنا نقصان نہ ہووے۔ لو جی، آخر کار او ہستی آئی گیا جیڑی اج اساں نی کرسی ہے خدمت۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے جی؟ کوئی جلے ہو؟ کیا بایا نے پہلے؟ میں او بندہ آئی گیا جس ساڑے نال ملاقات کرنی ہے، خدمت ساڑی کرنی ہے۔ ملاقات ہوئی جاسی نا۔ اج آئے ہوئے اساں رٹہ شریف۔ پاپا پلوٹا ہے، اکھاں کھولی تک۔ پلوٹا نے، دیکھو، اے نال بچے پڑھے جاؤ۔ اے لے جناب، کیا نام سے، کسا۔ ہاں ہاں، کسا نال پار کیا؟ بٹروئی۔ رٹہ؟ نہ، اوپر ہے، رٹہ دور ہے۔ اور سناؤ؟ الحمدللہ۔ صحت ٹھیک ہے؟ بہترین۔ کدھروں آئے ہو؟ پلاک آلی سائیڈ سوں؟ پلاک کتے بلے رہنے، او ثاقب جئے۔ تے میں جناب شریف بندہ آں رٹے نا۔ اچھا، رٹہ رہنے ہو سو؟ ہاں، ہاں۔ میں سمجھا کوئی پلاک گئے سو، اج جلدی آئی گئے ہو تو۔ نہ، پلاک نہیں کروں، اس طرح۔ ہاں، باقی کیا سین اج؟ سین کچھ نہیں ہے، ککڑی آئی گئی تو اس کی ملنے ہیں، گپ شپ ہوسی۔ ککڑی نال گپ ہوسی۔ ہاں، ملا کون جا کے؟ اج ارادہ تو نہیں ہے کوئی ککڑی نی چوری شوری کھوالنا۔ اللہ ہے، اللہ ہے، تکیاں کوئی اندر ہی نہ نکلی اچھس باہر۔ ویسے سو ککڑی طرح گھوٹنے کی ہونے ہیں؟ او میرا یار ہے نا۔ اے تھک سٹی نا سا منہ تو ہی سی ہے۔ اپروں بارش وی آئی ہوئی، تے نیچا ایہہ تھکنا ہے۔ کیا کیا پا؟ تھوڑا لیا۔ میں سنتا سی کہ کھوالی رہیا جو بھائی بریانی کھوالی رہیا۔ اس کھانے نا ہے۔ ایویں دوستا، میں کوئی آخر دوں، اگلی گل با۔ ایہہ ساری ویڈیو ایک اگلی گل با۔ اس ٹائم نا کیا مطلب؟ بغیرت کوئی ہوں۔ کیا مطلب؟ نہیں، او راہ جانا ہے، او راہ، او پار جانا ہے۔ ہاں، کولا راہ جانا۔ اے یار آ۔ تساں ہور نہ لیا، گل تے کہیں نہیں سی۔ ہالا۔ سب پہلی تو گل ہے کھانے نی نا۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ اساں تے ٹیکے نہ کھاتا۔ واہ، واہ، واہ۔ بغیرتی نے نہ کھانے، نہ کھوانے۔ ہاں۔ میں سنیا ہے جس بندے سا کھادا ہویا اسی او پچنا نہیں ہے کھانا، ہضم نہیں ہونا۔ اوئے، بندیاں کی پچی جانا، کتیاں بلے نہیں پچنا ہونا۔ واسی اج ذرا چیک کرنا، اج واسی واقعی اسا کھادا ہویا ہضم ہونا یا نہیں ہونا۔ اج اس دلوں خوش ہے۔ دلوں خوش ہے۔ اج پتہ نہیں کیا کرسی میرے دلوں۔ کوئی گل نہیں۔ مالک، مبارک پہلے دینا یا بعد جان۔ مبارکاں، مبارکاں، مبارکاں۔ آنے بچہ ہویا سا۔ 3 سال پہلے ہویا سا نا۔ کیا نام ہے؟ پھر کیسے پارٹی کراسی جی؟ بچے نا نام کیا ہے؟ آخر عثمان ہے۔ آخر عثمان اعظم۔ ہاں۔ کتنے نام بنتے؟ اے ترے۔ اج اس ترے نی پیڑھی رکھو نا۔ ترے پارٹیاں بنیاں پھر۔ واہ جی۔ او چل، ترے نہ رکھے، ترے نی پیڑھی رکھی وے اندر۔ اج قسم تروڑی ہو، جی قسم تروڑی ہو۔ قسم میں روز تروڑاں، تساں کدے بغیرتی کری جاؤ۔ ہالا، کھلو، کھلو، کھلو۔ اوئے، میں تے کری جاتا، تساں کدے بغیرتی کری جاؤ۔ تہاڑی جیڑھی ڈیل ہے نا، او کھانے نی چس کونی ہے جیڑھی میں ڈیل اسا چسواری بھی لگے جو سا۔ اج جیڑھی تساں کدے کھوالی رہے ہو؟ میں تکنا دو ہزار تری چالی۔ ہاں، یہ، یہ۔ آنے 30، 40 کٹھے میں لکھواتا گل۔ نہ، نہ، نہ۔ تے جنو دوستا پوری پیٹی ہے، راشد شبیر۔ میں تے کی پورا پارٹی کرائی۔ نہ، نہ، پورا 1 لاکھ روپیہ۔ 500 نا، اوئے، 500 اوئے۔ اپنی بنا پیا۔ راشد شبیر، اپنی بنا پیا جی۔ اپنے پیٹے گل کھنی۔ نہ، نہ، مارا کون؟ سو اس ویلے اساں پہنچی آئے ہیں جی ڈکسی نے بالکل سامنے۔ ہن پتہ نہیں ڈکسی کھڑسی ہے یا بٹ کڑاہی کھڑسی ہے، ہن ذرا یہ بائی سکنا کہ کھڑسی ہے کتھا ہے۔ ہاں۔ او راہ ادھر جانا، اے راہ ڈڈیال جانا۔ جتھا بھی کھڑساں کھوالنا پیسی ہے۔ وجہ؟ گھر بئی ہے، روٹی نہ پکائے۔ پھر کال تو میں کری اور سامنے جناب چاچی ہونا کہ اساں ماں ہے، یہ روٹی پکائی ہونا۔ اور راتی 12 بجے تک پکانی، 9 بجے تک پکانی۔ ذرا بھی کھوالنا پیسی ہے، کچھ نہ کچھ کھوالنا پیسی ہے۔ جلسیں کتھا، جلسیں کتھا؟ چھوڑ، اے با مکی۔ سوچنے اس بارے۔ زیادہ سوچو نہ، سوچو تو بندہ گیا ہے۔ بسم اللہ۔ السلام علیکم۔ سر جی، کیا حال ہے؟ ماڑے جیہڑے جتنے بھی عوام بھی، جتنا بھی اتھے ہے جناب، انہاں کی لائک شائک کرو سارے بندے جتنے دبئی، سعودیہ، انگلینڈ۔ بڑی گل۔ ہاں۔ انہاں نے چاہنے والے لائک کرے۔ عثمان کو بڑا پوچھیا جی اساں کہ کتھا جلسیں، کتھا جلسیں، اس بایا کونی ہے، ڈکسی کھڑسی ہے یا بٹ کڑاہی کھڑسی ہے۔ اے نال ٹرسی ہے تو پھر اساں کی پتہ لگسی ہے کہ جلسی ہے کتھا، بٹ کڑاہی کھڑسی یا ڈکسی کھڑسی ہے۔ اس طرح یہ بھی اعتبار کونی ہے کہ گھر ہی نہ کنی جائے، اے جلو گھر۔ سا راہ ادھر جانا تو ماڑا راہ ادھر جانا ہے۔ آخر کار ڈیسائیڈ ہویا جی بٹ کڑاہی جانا اساں۔ اساں نیچا ٹلی رہے ہیں تو اپر ساں تکو ہے او ڈکسی، بٹ اس ڈیسائیڈ جیہڑا ہویا جی او اساں کیتا ہے بٹ کڑاہی، کیونکہ کھانی اج اساں بریانی، اسپیشل انہاں نی بریانی کھانی ہے۔ بڑے دوروں اساں بندہ پوڑی تے آندا جی کہ اج اس اساں کھانی بریانی اور کوئی چیز کھانی ہوئی نہیں۔ ماشاءاللہ، اساں تکو ہے۔ عوام انتظار کری جاسی کہ بندہ اچھا ہے عثمان، جا او عوام کی کھوالا ہے بریانی۔ آ تا گیا ہے، ہن تکو ہے اگے کھوالا کی ہے اساں کی۔ آخر کار اساں بہی گئے جی سوکھیاں پر۔ عثمان اعظم تکی رہیا مینیو، بٹ کڑاہی۔ ادھر تو بٹ کڑاہی لکھیا ہوا، دوئی سائیڈ چیک کرو ہے کہ جا لکھیا جی رائس۔ کونی ایڈے، دو آئی جاسن ٹرے۔ ٹھیک ہی ہے، مناسب ہی ہے۔ ککڑی غش پے جاسی نا اتنے ماڑے۔ نہیں پینی غش ہے۔ چیک کرو پہلے۔ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے، کونی ایڈے مہنگے کونی ہے۔ دو ٹرے ٹھیک ہے نا؟ اینم چوں چیک کرو، کچھ بھی نہیں۔ نو تین اٹھارہ۔ واہ۔ استاد ہوراں کی آرڈر شارڈر ہوئی گیا، آرڈر اوہ لکھی رہے۔ جس بندے نا انتظار ہے سی، اوہ بندہ بھی آئی گیا۔ باقی ہن اساں انتظار کرنے آں کہ کھانا شانا آئی جائے، تے پھر اساں اس کھانے کی انجوائے کریے۔ بریانی آ گئی جی، دو ٹرے سن گیا، ٹرے دا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی سن تک ماشاءاللہ اساں کی چاول، بوٹیاں، سبزی، ہر طرح نی چیز ہے نظر سی۔ واہ، تکنے تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگی رہی ہے۔ یہ دانی، عثمان، ایسا چاچا، خود کھاسا، سواد خاصا ہے۔ کھائی دساں کی بات ہے جی، کیسی بنتی ہے۔ باقی انہاں بانے جی اساں بریانی، جنگلی پلاؤ، اساں اپنیاں پلیٹاں وچ اور انہاں کی اساں کرنے جی، کیا، ہاں، کیا ہویا؟ ٹیسٹ۔ چاول، ککڑی صاحب، ماشاءاللہ بھائی، راشد شبیر، راشد شبیر، کھاؤ، کھا لا۔ کیا تھا ٹیسٹ ہے؟ سواد آئی گیا۔ سمپل نہیں، اساں کی ویسے ہی اکثر سواد اچھا۔ ادھر ساں تکو دانی بائی رہیا، عثمان اعظم بھی بائی رہیا۔ سواد آئی گیا، ماشاءاللہ، بہت ہی اچھی بنتی ہے جی بریانی، جنگلی پلاؤ۔ یہ تھا، شکل سوہنی ہے۔ کھاؤ جناب، جنگلی چاول کھانے۔ کھائی پی تے اس ویلے اساں آئی گئے ہیں جی باہر۔ اج اساں کھادے چاول تے ماشاءاللہ اساں کی اج آیا بڑا سواد۔ اپنا بھی آپو جیہڑی بچی اوہ پیک کرائی کنا۔ نہ ہاں والے بدنام ہے کھائی گئے۔ او بھائی، پھر ظاہر گل گھر جے کھاسا، راتی بھوک لگی تے کیا کرساں؟ بھابی تاڑی آخسی باہروں کھائی گئے نا، او سارا گزارا کر۔ بھابی کچھ نہیں آخی۔ کچھ بھی نہیں، ویسے ہی بدنام اسی کیتا ہوا ہے۔ تے باقی سو کے نئے اجازت والی ساری خدمت دی ساتھ اساں نئی نئی ویڈیو کے اندر حاضر ہونے ساتھ، تب تک دسو اجازت، فی امان اللہ۔